Today thuthang rak ngaitu nan zaten cibai. Tuini April ni 5 zanlam thuthang thannak kan nei sal ding i, kan thuthang pawl cu Mangtaw khuapi ramri kil palik pawl AA in an va kap. Ṭhiling khua i ralhrang pawl bom an rak puah i ralhrang lam minung pali an thi. Myanmar ralhrang hnen i ralthuam zuar khamsak dingin UN sungtel milai covo pawlkom 47 in thuthluknak an tuah. Myawaddy khuasungah cat loin bom puak awn theih ding a um. Pamaw Mandalay lamzin Siman peng Hanṭhet khua i a ummi ralhrang sakhan KIA pawl in an la timi pawl an si ding. Kan thuthang ah kan lut cih mai ding. Mangtaw khuapi ramri kil palik pawl AA in an kap. Myanmar le Bangladesh ramri Mangtaw khuasung i bukkhuar ralhrang ramri kil Nakhakha 5 cu mizan April ni 4 ah Rakhine ralkap AA in drone hmangin an va kap thu tualsungmi pawl in an sim. Kap awknak a sosannak hmun Cainchang, Mangtaw le Buti Tang khua pawl ah cat loin hi hmun i um ralhrang le palik pawl in ralthuam tum an vun kap suak i, curuangah tu vekin mipi lam in an va kapmi a si tiah tualsungmi pakhat cun a simfiang. Hi Nakhakha 5 ihsin ralthuam tum cat loin an kap i, ralrin peknak ah AA in drone thawn an va kapmi a si. Drone hmangin bom voi li an va thlak. Nakhakha 5 cu mizan zinglam ihsin ralthuam tum an kapmi an cawl i, tu tiangah an kap bet hrih lo. Mangtaw le Buti Tang peh awknak lamzin cu Mangtaw pengpi i um ralhrang pawl in ei in pek awknak le thilri laknak ah an hman bikmi lamzin a si tiah a sim. Hi kap awknak ruangin nunnak liam dinhmun felfai tein theih a si hrih lo. Mangtaw khuapi saklam Cainchang khalah kap awknak boruak a sosang zet i, ralhrang lam in vanzam an hman thu tualsungmi pawl cun an sim. Rakhine ramkulh i thla li lenglo kap awknak sungah Pauktaw, Minbya, Myauk-U, Kyauktaw, Myebon, Ponnagyun, Yati Tang, Yambye le Chin ramkulh Paletwa khuapi pawl cu AA in an la zo. Rakhine ramkulh i kap awknak suakmi ah tualsungmi minung 179 an nunnak a liam zo, tiah ULA/AA i milai zawnruah bawmnak pawlkom le HDCO in mizan April ni 4 ah ca an rak suah. Hi cazin cu 2023 November ni 13 ihsin 2024 March thla ni 21 tiang an siarmi a si i, nunnak liam pawl cu ralhrang in vanzam le ralthuam tum an hman ruangah le an kaih hnu i an thahmi pawl an si, tiah an sim. Nunnak liamtu pawl hleiah hriamhmang ah minung 468 an um i, tualsungmi raltlan zaten 358,200 tiang an um thu HDCO cun an sim. Tu vek i kap awknak ruangah Rakhine ramkulh sungah ralhrang pawl in phone signal le internet line pawl an phihsak i, pehtlaih awknak lamzin pawl khal an khar hrih thu theih a si. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak ihsin Kaya ramkulh i nunnak liam minung 600 leng an um zo. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak kum 3 luan sungah Shan ramkulh thlanglam le Kaya ramkulh sungah tualsungmi 632 an nunnak a liam zo, tiah PKDF in April ni 1 ah ca an suah. Kaya ramkulh sungah kap awknak a sosang zet i, raltlan nunnak liam khal an um thu PKDF i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Nunnak liam pawl lakah kap awknak ruang i raltlan pawl lak ihsin ral an tlannak hmun i nunnak liam an um i, harsatnak tong minung 150 leng an um. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak hnuah kap awknak voi 1,000 lenglo a suak zo i, ralhrang lam in vanzam thawn kahnak voi 1,400 leng an tuah, tiah PKPF i an casuahmi sungin theih a si. Kap awknak sungah vanzam le ralthuam tum hmannak ruangah tlawng inn 22, sizung zato 15 le tualsung mipi inn 2,400 leng a siat, tiah theih a si. Ṭhiling khua i ralhrang pawl bom an rak puah i ralhrang lam minung pali an thi. Ṭhaling khua thlanglam i ralhrang pawl cu bom thawn an rak donak ruangah ralhrang lam minung pali an thih thu YRF Ṭhiling ralkap Tazin Zaw in Yangon Khit Thit thuthang ah a sim. April ni 3 zan nazi 10 hrawngah ralhrang minung 70 hrawng an suak i Ṭhaling khua lamah zan an riak. Tualsung inn pawl an bo i an thilri pawl an laksak thu theih a si. April ni 4 zinglam 7 le khuai hrawngah Ṭhaling khua ihsin Ṭhiling khuapi sung i ralhrang pawl cu bom kammi kiangah minung 12 an ra lut i, bom kammi puak ruangah ralhrang lam minung pali an thi i, minung pasarih in hliamhma an tuar. Ṭhaling khuasung ihsin zan ah an suak i, ei in ding le thil dangdang an hawl hnu zanlam ah Ṭhiling lam panin an ra kir sal. An tlunnak lamzin ah bom kan kamnak sung i rung lutmi ralhrang pawl cu bom kan rak puah i, minung pali an thi tlunah minung pasarih in hliam an tuar. Ṭhiling khuapi le Ṭhaling khua hi peng 2 hrawng a hlat awk hi hriamtual ralhrang pawl cu mawṭaw thawn an phur, tiah YRA Ṭhiling mipi kilhimtu ralkap pakhat cun a sim. Hi do awknak ah Kankaw peng Battalion 15, 16, 17 le YRA Ṭhiling komkhawm ih an domi a si ih mipi ralkap lam tuahmaw aw um loin dung an sip sal thei. Myanmar ralhrang hnen ih ralthuam zuar khamsak dingin UN sungtel milai covo pawl kom 47 in thuthluknak an tuah. Leilung tlun ram dangdang pawl in Myanmar ralhrang pawl hnenah ralthuam zuar nawn lo dingin United Nations Human Rights Council sungtel pawl kom 47 in April 4 ah thuthluknak an tuah, tiin BBC ih tarlangmi sung ihsin theih a si. Ralhrang hnen ih raldonak vanzam an zuarmi pawl cu ralhrang in mipi thahnak ih an hman ruangah milai covo an pahbal tiah an zumhnget thu khal leitlun milai covo pawl kom pawl in an sim. Ralhrang hnenah raldonak vanzam leiter lo dingin an rak kham nain Vietnam ram feh tlangin nikum ah raldonak vanzam a mal bik pasarih ralhrang pawl in an lei tiah milai covo pawl kom in an tarlang. Raldonak vanzam ralhrang hnen ih zuar nawn lo dingin UNHCR in thuthluknak an tuahmi cu ralhrang pawl in vanzam in mipi an that nawn lonak ding ih lamhruaitu le a tak hremnak an pek theinak ding sangka ongtu a si, tiah Blood Money in April 5 ah an tarlang. Leilung tlun ram dangdang le company pawl hnenah raldonak vanzam zuar nawn lo dingin dilngennak tuah dingah mipi pawl ih hminkhenmi tuini ihsin an la khawm tiah theih a si. Myanmar ralhrang in rampi thuneihnak an lak kum 3 luan sungah kah awknak ruang ih mawhnak nei lo tualsungmi nunnak liam minung 4830 an um zo, tiin AAPP cun an tarlang. Ṭhalpau dothlengnak thok ihsin tuini tiang ralhrang ih an kaihmi zaten minung 20304 an um zo ih, cumi lak ihsin minung 8884 cu an tlun thu rel felsak zo an si. Tui dinhmun ah ralhrang in ramsung buainak ruang ih an kaih zomi lak ihsin minung 6173 an thlah zalen sal, tiah AAPP cun an tarlang. Myawaddy khuasung ah cat loin bom puak awn theih ding a um. Karen ramkulh Myawaddy khuasung ah mizan zan lam ihsin tuizing zing lam tiang puakkuai awn le ralhrang pawl ih kahmi ralthuam tum awn cat loin theih ding a um ih, ralhrang lam in vanzam thawn cat loin an kap tiah tualsungmi pawl cun an sim. Mizan April 4, zan nazi 10 le minit 48, minit 50 le minit 52 pawl ah puakkuai awn voi li theih ding a um. Myawaddy khuasung um ralhrang Kha Ma Ya 275 ralhrang lam ṭhuio zong pawl cu drone thawn an kap a si ding tiah zumnak an neih thu tualsungmi pakhat in a sim. Khuasung zaten leilung thlir tiang khop in bom puak awn kan thei. Voi li a puak ih a puaknak hmun pawl cu a bang aw lo. Voikhat cu khuasung lam in a puak. Ralhrang lam sakhan le ṭhuio zong a si kan zum bik. Leng kan suak ngam hrih lo ih felfai in theih a si lo tiah tualsungmi pawl in an sim. Ralhrang lam Kha Ma Ya 275 pawl umnak sung khal ah bom an thlak a zum um, tiin tualsungmi pakhat in a sim. Ralhrang Kha Ma Ya 275 lam khal in ralthuam tum thawn minit 1 ah voi hnih thum lai an kap. Zan nazi 11 le minit 5 hrawng khal ah ralthuam tum kah an cawl hrih lo tiah tualsung thuthang pawl in an sim. Mizan zan lam ihsin tuizing tiang ralhrang lam in vanzam thawn nasa zetin an kap ih, puakkuai awn hi Thailand Myanmar ramri, Thailand lam Mae Sot khuapi ihsin theih ban a si tiah an sim. Bhamo Mandalay lamzin, Mansi peng Hanṭhet khua ih ummi ralhrang sakhan cu KIA pawl in an la. Tuizing April 5 zinglam nazi 7 hrawngah Mansi khuapi Bhamo Mandalay lamzin, Hanṭhet khua ih ummi ralhrang pawl ṭanhmun khuarnak cu KIA pawl in do in an la fel thei zo. KIA lam ih donak ruangah ralhrang lam in an sakhan an tlan hlohsan ṭheh tiah theih a si. April 5 zinglam nazi 7 hrawngah Hanṭhet khua ih ummi ralhrang pawl ṭanhmun khuarnak cu KIA in an la ih, ralhrang pawl cu an ṭanhmun khuarnak suahsan in an tlan hlo ṭheh thu KIA lam thuneitu in a sim. Tu tiangah KIA lam in ralhrang lam ṭanhmun khuarnak hmun 60 le hmun 3 luan an la thei zo ih, Luainje khua khal an uk thei zo ih tlunah a tanglaimi ralhrang sakhan khal an do peh vivo ding thu theih a si. Hi hmuah hi tuiṭum ih kan run than theimi thuthang pawl cu an si. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.